Oh man! Oh my gosh! Oh no! Oh boy! Oh no! Hey, what happened? What? No way! Oh no! Oh my gosh! Oh no! Come on! Let's go! What? No way! Come on! No way! Come on! Aha! Oh boy! Hello! Aha! Okay. Come on! Okay, let's go. Come on! Hey! Hey! Hey, what happened? Oh! Come on! Oh man! Come on! Come on! Hooray! Hooray! Oh! Let's go! Wow! Hey! Aha! Come on! Okay, let's go. Ooh. Aha! Come on! Holy moly! Let's go! Oh, good! Ha-ha! Come on! Aha! Let's go! Woohoo! Oh boy! Come on! Woo! Come on! Aha! Let's go! Come on! Let's go! Ha-ha! Bye-bye! Hooray! Hooray! Woohoo! Hooray! Hooray! Huh? Oh! What the hell? Uh-huh. Huh? Uh-uh. Aha! Hello! Okay. Hey, you! Wait a minute. Aha! Ooh! Come on! Oh boy! Come on! Bye-bye! Let's go! Yahoo! Let's go! Hey! What? What the hell? Come on! Oh no! Aha! Oh! Ooh. Okay. Let's go! Oh boy! Ugh. Yay! Hey! Okay. Oh boy! Ooh! Come on! Oh! Holy moly! Yeehaw! Aha! Hey! Thank you! Bye-bye! Let's go! Come on! Hooray! Hooray! Oh my gosh! Ugh. Oh! Come on! Ugh. Let's go! Ooh. Come on! Okay, let's go. Come on! Hooray! Hooray! Let's go! Come on! Let's go! Come on! Oh boy! Yes, yes! Ow! Oh no! What the hell? Oh my gosh! Come on! Let's go! Oh! Oh my gosh! Oh no! Holy moly! Aha! Okay, let's go. What? No way! Oh boy! Aha! Come on! Let's go! Oh boy! Okay, let's go. Woo! Aha! Oh boy! Let's go! Aha! Come on! Oh, let's go! Okay, let's go. Come on! Let's go! Come on! Holy moly! Come on! Hooray! Hooray! Come on! Here we go! Oh my gosh! Come on! Let's go! Here we go! Oh. Okay, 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 okay. Oh my gosh! Come on! Oh no! What? What? No way! Oh no! Come on! Let's go! Okay, okay. Aha! Oh boy! Hello! Opala, opala. Okay, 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 okay. Okay, let's go. Okay, okay. Woo! Come on! Woohoo! Oh! Yahoo! Here we go! Yeehaw! Okay, let's go. Okay, okay. Let's go! Hey, boy! Ayu, bari ziko gribra ayu ba, bari chau nir khayru ba. Opala, opala. Yahoo! Come on! Here we go! Come on! Come on! Okay. Okay, let's go. Okay, okay. Let's go! Here we go! Hey, hey! Let's go! Woohoo! Hooray! Here we go! Bye-bye. Okay, okay. Come on!